Ŭch năl mbu he jêng tâm Kôranh Brah ôi a. Moh n'ging he jêng, Kôranh Brah ŭch năl khân ay may jêng gâp ôi a. Tơlah he n'ging nây geh đŏng, hon đŏng ta tơm play ri. Mâm Bunong a tơm pôl yôt yơh. Tơm pôl yôt ntôt ăp tơm si. Mâu khăch si ai si ri ôh jêng. Tơm pôl yôt nây ntôt dơm, pa hê mah pa ê, mâu khăch tơm gâr, mâu khăch tơm cà phê, mâu khăch tơm si ai si ri. Păng ri hon êng ta ri dơm. Păng play n'hanh bu dơm jêng. Nau ri jêng he mâu knŏng ntôt kơt nây dơm ôh. Chúng ta không bao giờ đặt để đức tin chúng ta chỉ có mặt ở trong hội thánh. Nhưng chúng ta phải có sự kết quả trước mặt Đức Chúa Trời. Chúa muốn điều đó. Chúng ta không phải trở nên cái nhánh ở trong hội thánh này. Nhánh mỗi năm như vậy, nhưng chúng ta không còn đụng chạm những công việc gì ở trong hội thánh. Kôranh Brah ŭch oh nur oh nô he geh tâm măt tâm ngih Brah aơ. Jêh ri phung du huê nơm nây, n'ging nây play. Không cần biết chúng ta là gì. Không cần biết cái nhánh nho này, không cần biết họ lớn hay nhỏ, nhưng miễn sao họ lúc nào bám chặt vào gốc nho để mà họ kết quả. Nâm bu nar aơ, jêh i play n'ging nây. N'ging nây kuŏng mâu lah jê̆, rgay mâu lah lay, et ma păng geh play. Jêh ri he vay om, vay rong, tơlah n'ging nây păng play. Gâp saơ, mâu gĭt nây tâm play plơ̆n kŭr ta mpông jay nây. I to ar ma brel ti ar dơm. Play mhôk mdơi triệu roi tơm. I săk ngăn jêng. Ti lah, i oh nô ti lah. I lah he nê Việt Nam, nê mhôk jêng pa play, nê mê, nê tui ai, tui mâu kra mâu play lĕ rlet ngăn. He mhak ngăn. Dù là cây nhỏ nhưng mà họ kết quả rất là nhiều. Chúa muốn chúng ta không phải là Chúa muốn chỉ là nhánh thôi, mà Chúa muốn để chúng ta kết quả trước khi Ngài trở lại. Kôranh Brah ŭch he play. Ơ nô. Ê lor ma Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch ta neh ntu va. Păng mra jao ma khân ay may jêh ri gâp kan ueh lơn. Âk lơn, jêng lơn, văch ma têh lơn. Jêh ri yơh nar aơ tơlah mâu jêng mâu play. Tâm năm phi ngơi, tâm 17 năm, ngih Brah he, bơh năm 2006, tât nar aơ. Lah mâu play, lah mâu jêng, gâp mĭn lah, he mâu dơi geh ta nar aơ. Ơ nur oh nô, ăn he play âk lơn. Ăn he play âk lơn. Ăn he jêng ueh lơn. Jêh ri ăn he văch ma têh. Ba ba, mâu knŏng nar aơ dơm. He hăn tâm dơm đŏng. Gâp ƀiă. Ŭch rêh geh play ma Kôranh Brah, ta ntŭk he mra gŭ? Tâm nau Yuăn tơlah kơna. Muốn sống kết quả cho Chúa chúng ta phải ở đâu? Ŭch he nâm bu nar aơ, ŭch rêh geh play ma Kôranh Brah ta ntŭk he gŭ? Nar aơ oh nô, gâp ôp may, ta ntŭk he gŭ? Ta ntŭk he gŭ, ta ntŭk he gŭ, ta ngih Brah. Ta ngih Brah aơ, ta geh Brah ri, gâp jêh mâu lah hŏ, nŭm jêh mâu lah hŏ. Chúng ta thường quan điểm, nhiều tín đồ ngày hôm nay thường quan điểm tôi chỉ có mặt ở hội thánh. Biălah tâm nau rêh jêng he nar aơ vay geh măt ta ngih Brah Ndu. Biălah nar aơ tâm trong Nau Brah Ngơi sĭt lah ăn ma he. Đây là câu Kinh Thánh trả lời cho chúng ta. Trong 4. He răk ndrel trong 4 nây. Trong 4 a. He răk ndrel bơh lĕ trong a. Ngơi kơ. Gŭ hŏm tâm gâp, jêh ri gâp ma gŭ tâm khân ay may. Tâm ban ma n'ging. Tơlah mâu krêp lah tâm n'ging. Jêh ri mâu dơi lah ai yêng ôh. Ta nây he sai. Ŭch rêh geh play ma Kôranh Brah, ta ntŭk he gŭ? Gŭ tâm Kôranh Brah. Đă Kôranh Brah săm nti. Đă Kôranh Brah săm kơl. Đă Kôranh Brah săm năl nau chroh. Lah ôh nâm bu he knŏng gŭ tâm ngih Brah. Rbŭn ăp nar pơh. Jêh ri he mâu khăch, he ƀư du tê nô. Nau nây he gŭ ta ngih Brah. Cứ vậy là bao giờ chúng ta chỉ ở trong hội thánh, nhưng chúng ta không phải ở trong Chúa. Cái điều quan trọng nhất ở đây, muốn được kết quả cho Chúa, chúng ta phải ở trong Chúa để chúng ta kết quả. Nau rêh he tơlah play, tơlah jêng, tơlah geh, ơ nur oh nô, mâu knŏng lah rêh play geh jêng ma he nơm dơm. Geh đŏng du huê du kôranh nơm nti. Păng hăn rung 13 năm. Geh rai oh nô hăn rung. Jêh ri i nô păng nây khât bu mbơh a ƀon ri. Ôh, kôranh nơm nti aơ lah khât hôm. I nô păng mâu jêng kôranh nơm nti, i nô nây jêng bu păng thông dịch viên bah ma Prăng. Bu ngoch a ƀon ri, i oh păng ri jêng păng kôranh nơm nti aơ lah khât hơi. Jêh ri mâm ƀư, i phung kơnŭk kơna bê kơi ri lor i ur bu nây. Jêh ri tât i ur bu tŭp tâm nau ndơm. Chŭp mâu ngoh săk ôh. Tŭp tâm nau ndơm jêh ri mâm ƀư. Tât du nar bơh kơi, kôranh nơm nti nây sĭt bơh ndrung 13 năm. He kơt hăl ngăn yơh jêh. Jêh he kơt hăl ngăn jêh ri mâm ƀư? Mâp ma kon, i ur bơh kơi. Đah bu. Jêh ri tât ta kơi i ur bu găt săk. Kôranh nơm nti aơ ăt trông tin đŏng. Lĕ neh păng, lĕ jay păng, lĕ ur păng, kon păng, lah păng, lĕ rngôch roh. Yau. Jêh ma sĭt tâm 13 năm, uănh ur lĕ bu hên đŏng. Uănh vườn mir ba lĕ bu lĕ thu đŏng. Mâu geh ntŭk ri. Không có một chỗ để mà nương tựa. Về nhà để gặp vợ, gặp con. Cuối cùng vợ cũng bỏ mình. Nhà cửa sau năm giải phóng thì người ta thu hồi tất cả. Chỉ hai bàn tay trắng. Mâm ndơ păng ƀư? Jêh he kôranh nơm nti nây chịu đựng ŭch tĭng kơt nây. Tât ta kơi păng geh ndơ sa. Mâu hôm geh mir, ma thu geh ma su kôphê. Ƀiălah aƀaơ păng geh lơn ma phung aƀaơ. He saơ nau Brah Ndu ngơi lah ta ntŭk păng gŭ tĭng păng geh kơt nây. Bu mĭn êng, mâm ta geh păng prăk kôranh nơm nti nây. Lah hăn ta jay păng, păng mâu ăn sĭt dơm ôh jêng. Păng ăt, phung nơm nti, kôranh nơm nti aƀaơ, păng ăt geh quà ma phung kôranh nơm nti aƀaơ nŏng ăn. Phung aƀaơ kôranh nơm nti aƀaơ lah, ơi kôranh, chăp hôm may ăn hên, chăp hôm hên tŏng jêh. Mâu ôh, gâp geh, gâp ăn, gâp ma ăn nhôt. Hãy lấy đi, anh em lấy, anh em dùng tôi mừng. Đây là Chúa cho tôi, nhưng tôi cho lại anh em. Nhưng mà chúng ta coi cái đời sống của họ, cái thu hoạch của họ không có chỗ nào để mà gặt hái. Tại sao họ lại có quà cho các vị mục sư để mà có quà để mà họ sử dụng phương tiện cho các mục sư khác? Ri he saơ, ta ntŭk păng gŭ tĭng păng geh kơt nây. Ta ntŭk păng gŭ tĭng păng janh geh nau play kơt nây. Ri oh nô, oh nô ta nây, lah he mĭn ôh he jêng bunuyh mâu geh. Đừng có nghĩ rằng mình là không có gì hết. Mình có Chúa, mình có cái gì nữa? He geh Kôranh Brah, he geh lĕ rngôch. Mâu geh nau đê̆ đŏng. He geh Kôranh Brah, he geh lĕ rngôch, chúng ta có Chúa là chúng ta có tất cả. Tại sao? Mâm ƀư, Kôranh Brah he jêng nô Brah ma lĕ rngôch brah, hađăch ma lĕ rngôch hađăch, mâu geh păng ăn mpôl kon păng chroh ma păng kơpah, kanap, brih ni. Sông sa ong gŭ đŏng. Ri he gĭt nau aơ. Yơn lah chúng ta tự hào về điều này. Mình có Chúa là chúng ta có tất cả. Gia đình nào có Chúa là gia đình chúng ta có tất cả. Đừng nói rằng chúng ta nghèo, chúng ta thiếu, nhưng tất cả con cái Chúa, Chúa không bao giờ cho chúng ta thiếu. Tâm trong tĭng kơt nây, ăn he gŭ tâm Kôranh Brah gay ma nau rêh jêng he geh nau play ma Păng. Nau play bơh dih, jêng nau play tâm huêng. Nau play bơh dih mâm ƀư? Tâm he geh phung sa ao ngut, he tŏng phung sa ao ngut, he tŏng nê sông sa lŏ pă ơk ma phung oh nô ndŭl mpôl. Nar aơ he geh đŏng nhô tâm huêng, he geh prăk rên sĭt ma ngih Brah aơ, jêh ri he ƀư ngih Brah aơ, he ndâk ngih Brah aơ, jêh đŏng ôi taơ klak mâm ƀư? He khât du nar kăndơ̆. Tơlah he khât mâm ƀư? Kon he bơh kơi, sau he bơh kơi lah, u aơ đŏng ngih Brah, u he kơl, che kơl ƀư, kônh wa kơl. He aơ jêng rơh, he aơ gâp mâu gĭt ôh. Nau rêh he ndah jŏ, ndah jŏ. Ƀiălah i play i he hôm e bu saơ. Kơt hăn i năm bơh kơi dơh gâp hăn ta bri trun he kơl tu dak. Aƀaơ hên he saơ he nau lah sĭt ta mâu gĭt ôh bơh kơi. Nau lah ueh ma Kôranh Brah yor play khân ih hon jêng tât ma bri trun i tu dak khân păng nhêt nây. Nchih đŏng ta nây, nchih săk hep đŏng ngih Brah he kơl, i bảng bu pla ta nây. Mâu ngih Brah he, ta nây jêng drăp ndơ khân ih. Mâu roh, mâu chuêl, ăp nar khân păng nhêt dak nây, ăp nar khân păng sa dak nây, ăp nar khân păng ŭm dak nây, ăp nar khân păng dŏng dak nây, nây jêng kan khân ih. Nar tâm ban đŏng ăn mơ ŏng nŏng. Ăp nar bu yơk mbah ta ngih Brah aơ. Ăp nar bu tăr ƀŭn ngih Brah aơ. Kơt tâm nar bơh kơi hội đồng. Tất cả anh em chúng ta sử dụng cái cơ sở này. Ai cũng mừng nói rằng, ô, hội thánh anh em đẹp lắm. Hội thánh anh em gần chỗ mà anh em đi qua đi lại. Cảm ơn Chúa, cảm ơn Chúa, ai cũng nói như vậy. Đây là cái sự kết quả. Của anh em. Oh nô, gŭ ngăn tâm Kôranh, gŭ nâp tâm Kôranh Brah. Kôranh Brah mâu knŏng ăn play dơm ma ngih Brah ôh. Yor Păng Brah ăn play tâm dak sa khân ih, tâm oh kon khân ih, tâm ndŭl mpôl khân ih, tâm nau rêh jêng he, tâm ăp mông nar. Ăn he gŭ tâm Kôranh Brah, gay ma nau rêh jêng he geh play ma Brah Ndu, nau nây Kôranh Brah ŭch. Tâm trong 5. Gâp jêng tơm play yung yar, khân may jêng n'gĭng. Mbu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng, jêh ri chăt kao hao play âk ngăn.